सेवालाल महाराज की जय। कत वाजतार थाळी रे नगारा कत. DJ Yash Kusal. कत वाजतार थाळी रे नगारा कत. जो गावे मंगल होत सदा, मंगलहारी कृपा तुम्हारी, दोच्यात दिल को तू सदा। तुम आदना शुभ मंगल हो, हर रूप तुम्हा निरामय है। तुकड्या कहे जो भजता तुमको, नित पावल मंगल निर्भय। सद्गुरुनाथ महाराज की जय। गज्या। वा। अख्खे भारतेम सेवालाल महाराज जयंती छ। वा, वा। पण समाजेन समज रो कोनी। हाव। आता सवार रॅली निकले तर। हाव। सवार रॅली निकले तर एक लोक घर रेनी। हा, घरेम बेटेनी कोई। हा, रॅलीम डीजे। पण वर्षेम एकच डाव आवच। हाव। नई भजन समजतो हे। हाव। समाजे वासू मंडपे माहेर कोशिश करेन चाहे। वा, वा। गामेर शोभा वाढेन चाहे। आता दुसरो काही रेतो। हाव। वो हमार कीर्तन यमे क्यों तस। नाच तमाशा। नाच तमाशा। वा, वा। कलियुग रंभ झाला.हा.धर्म नेती गेली स्वर्गाला. योग झाला गोपाल काला रे दादा.हा. माझा दादा रे हो जिरे जिरे होय जी. येम जास्त रेवच लोक। रेवच। हा। पच काही रेवच। भजनात कोणी जायेना। वा, वा। कीर्तन कोणी ऐकेना। मने नाचरंडी का होणार रे दादा। सपा नाचरंडी काम आगो छ भाऊ। बाईलोक बी घर रेनी, न मनके घर रे। सपा लोकून तो अत्रा समजेन चाय। हाव। आवडा जल्लोषेती ते आपण कार्यक्रम करायचा भाऊ। हाव। न समजतो हे, भजनी न समजतो हे। हाव। मंडपेम बेटरे मत दोन पिसा महाराज लोकून। हाव। पिसाती कोई महाराज लोक आयेनी। कोण? पिसा कमायेवाळेच कमारेच। हा। तमार गामा आता 12-13 मंडळवाळे पावती पाहिजे भाऊ, पावती। वनी महाराजेन केरेच मन 10 मिनिटे काट नाकोचो। होंदुन दो चान्स। हा। कारण भजनेन सुरुवात केली होतं। हा। भजने मा आनिये रंग भरलानिये. बोल की. जगदंबानिये सेवा न सातलानिये. भजने मा आनिये तू रंग भरलानिये. सेवा न. भजने मा आनिये तू रंग भरलानिये. ए भजने मा आनिये, ए रंग भरलानिये, ए जगदंबानिये, सेवा न सातलानिये. ए जगदंबानिये, सेवा न सातलानिये. ओ. हा.आ. वा भाई वा। चारी वळी ती आडी, आऊ हे तो अंधकार.हा.हे तो अंधकार याडी, साकार मकार. वा, वा, वा। ए आकार आणि ए, ए रंग बरे राणी ए, ए जगदंबा. देवान सकलानी. वा। जगदंबा, देवान सकलानी. ए, ए, ओ, ओ, अखंड राये तार हेवानी.आओ.तुझी ये याडी विसवेरी जननी. वा भाई वा। लाज बचानी ए.हा.बुद्धी सुजानी ए. जगदंबानी ए, सेवान साधनानी ए. जगदंबानी ए, सेवान साधनानी ए. ओ हो हो हो. गज्या। वा। भजनेर मुद्दो कसो तो? कसो? भजन। हा, हा। महाराज बोल रो, संदीप महाराज बोल रो तो बिचारो, पण ओर सामळेवाळे कोई छेचा। कोई छे। भजनेर जत्तानी भजनेर लोक रेनी। हा, हा। जत्तानी महाराजेन सुचेनी। वा, वा। जत्तानी पब्लिक रेवच, जत्तानी सुचच। वा, रमतो आवच जत्ता। रमतो आवच। हा। पब्लिक उठी की रमणो गायब वे जावच। कारण केवच? हा। भीमा नायकेरो छोरा। वा, वा।जन्मो तो हीरा, उ नायकी चलायो ने किती। उ नायकी चलायो ने किती। कम तांडो रताडो ये किती। उ तो नायकी चलायो ने किती। कम तांडो रताडो ये किती रे। भीमा नायकेरो चोरा।आओ।तो जन्मो तो हीरा, उ तो नायकी चलायो ने किती। नायकी चलायो ने किती। तम डांडो चलाओ ए किती। ओ नायकी चलायो ने किती। तम डांडो चलाओ ए किती रे। हो, हो। तांडेर एक गरज छ भाऊ। हा। हा। सौ की लकड़ी। एक का बोझा। 100 जणान कोई तोडेनी। हा। एकलो जणा रेगो तो वोन सपा तोड नाकच। तोड नाकच। तमार हा, हा। राजकारण राजकारणा पुरतंय रही चाय। हा। पण समाजेर, बंजारा समाजेर, संत सेवालाल महाराजेर जयंती छ भाऊ, हा। हे एकत्र मनाय चाय। हा, एकीती काम करेन लागच। एकीचे, एकीचे बळ, हा, हा. मिळते फळ. करन कांई केवूच? म चाल दुसरी बतातान बोलतो. हा. फूट पाडो मत रे तांडे तांडे मा. वा भायो. अरे काही कोणी पाडोच भांडे, भांडे मा. काही कोणी पाडोच भांडे, भांडे मा. काही कोणी पाडोच भांडे, भांडे मा. फुट बंद पाडो रे तांडे, तांडे मा. वा वा. काही कोणी पाडोच भांडे, भांडे मा. काही कोणी पाडोच भांडे, भांडे मा. काही कोणी पाडोच भांडे, भांडे मा. तम लाडो माता एकमेकती, तम नायकी चलाओ एकीती, तम लाडो रलाओ एकीती. तम नायकी चलाओ एकीती, तम नायको चलाओ एकीती रे. हो, हो, हो. गजिया. हा. मार सासरवाडी मालम छ? हा. मार सासरवाडी मारडीर छ. मारडीर छ. म कुवारपणेती एक डाव कांई हेगो. कांई? मोठापणेती मार सासरेर गामेन चलेगो. चलेगो. गामेन चलेगो. हा. गामेन जातू जातू म परभाती 8 वाजताच निकळगो. निकळो, निकळो. जेवण कांई किदो कोनी घर. कोनी. घर कोनी किदो. हा, हा. जाणो भा. हा. आपणे सासरे गामेनच बाटी खाणो. बाटी खाणो. म 10-11 वाजता चलेगो. हा. पच मार साळी केव, भेनु कला बाटी खो. हा, तू मोठपण्या. म मोठपण्या. हा. म के दिनो. खान आगो. म खान आगो. हा, तम खालो. तम खालो. हा. कोनी कलागो भेने, तकडी तरी बाटी खालो. कोनी, कोनी, म खान आगो. म खान आगो म को. हा. तम कांई मार वाट कांई देखो मत. हा, तीन डाव किऊ. तीन डाव की. तिन्ही डाव हनुच के तू. हनू के दिनो. हा. पण मार सासू कांई किदी, दी बाटी र, हा, भाजीपालो र, हा, सिकेप मेल दिनी. हा, हा. अन कामेन चलेगी. चलेगी. बा अब घर न रेता, हा, परे ते हाताने बाटी. खैम भा. खायू करन की. हा. पण तो सिके बाटी र. हा, हा. म रातेरी बाटी कोनी खादो तो. कोनी. मार पेट कळ कळ करे लागो. कावळा ज्यादा ओरडे लागेन तार पेटे. कागला बोले लागे. हा, हा. म कांई किदो? कांई? गो, सिके मेरे एक बाटी काढ लिदो. खा लिदो. खा लिदो. हा. खा लिदो न मेल दिनो. मेल दिनो. पण मार सासू न मार साळी आई. हा, कामेती हो. कामेती आई. हा. कामेती आई अन बाटी देखी. हा, हा. ओम एकच देखी. एकच बाटी. हा. बाटी कुण खागो कलागो? हा, हा. मार घरेर रांदो रुंदो खादेवाळेर कलागो, सत्यानाश कलागो. तारज सत्यानाश की दिवो. म्हणजे सत्यानाश मारत, म जना खा कर की म खादो कोनी. पण मार सासू केव. हा, हा. मार घरेर जो बाटी खादे कलागो ओर सत्यानाश हे कलागो. वा, वा, वा. असो चालच करन कांई केवच? हा. भीमा नायकेरो छोरा, जलमतो हीरा. उदो नायकी चलायो ने किती. नायकी चलायो ने किती. टमाटानो चलाओ ए किती. ओ नायकी चलायो ने किती. टमाटानो चलाओ ए किती. हो, हो, हो. आपणेन आजी अनुभवेती संदीप महाराज गीत गावतोतो. हा. एक नंबर गीत गावच. वा, वा. करन भजन केतोतो. हा. अरे पागल मनक्या वेंडो वेंडो फरच. हा. अरे आई जीवणेर माई आता कुण बी केरो छ. अरे I जीवलेर माई आता कुणबिया केरोता. अरे पागल मन क्या वेंडो वेंडो परत. अरे I जीवलेर माई आता कुणबिया केरोता. अरे I जीवलेर माई आता कुणबिया केरोता. हो, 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 हो. पागल मन क्या वेंडो वेंडो फरच. आई जीवणेर माई आता कुण बी केरो छ. आता कोई छेचा केरी. हाव. जीवणे मायचा. वा, वा. आपण जायेवाळे. हा. चार दिन की चांदनी वय अंधेरी रात छ. गजिया. हाव. मनक्या अतरा स्टँडर्ड हेरो छ. वा, वा. मनक्या जना जलमेन आवच, हा, जना दुसरोच आंगोळी करावच. हाव नी. मनक्यान जलमेन आयेरांग दुसरोच आंगोळी करावच. वा, वा, वा. अन जना मरगो. जनाई दुसरोच करावच. दुसरोच करावच. हाव. जलमेन आवच जनाई दुसरोच आंगोळी करावच. मरत जनाई दुसरोच करावच. पण गजिया, हा, मरणेन नंबर छेचा. हा, हा. जलमेन नंबर छ भाऊ. वा, वा. जलमेन नंबर छ। ई आय, ऊ आय, ऊ आय, केवच। हा। पण मरणेर नंबर छेचा? छेचा। मरणेर, कुण मर जाय अंग। भरोसो छेनी। भरोसो छेचा? हा, हा। कारण काई केरेच? पागल मनक्या वेडो वेडो फरच, पागल मनक्या वेडो वेडो फरच। आई जीवनेर माई आता कुण भिया केरो छ। अरे आय जीवनेर माई आता कुणबिया केरोता. अना भेटो तो रे जंगले मा.वावो.सदा सुगंध और कना. बोल, बोल। बिया कस्तुरी रावो न कना, ओ न माला मछेनी भना।हा।अरे वन वन फरन एक जण, अरे हरना मरता। आई जीवनेर माये, आता कुण बिया केरोता। ए आई जीवनेर माये, आता कुण बिया केरोता। ए पागल मनक्या,वा।वेडो भरता। ए आईजीवनेर माये,आता कुण बिया केरोता। ए आई जीवनेर माये, आता कुण बिया केरोता। हो, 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 हो। देख हरणा। हा। हरणा जंगलेम फर। वा, वा। पण ओन मालम छेचा क मार कन कस्तुरी छ करन? हा, हा। स्वतःन मालम छेचा हरणान मार कन कस्तुरी छ करन? हा, हो नी। पण वो कस्तुरी सपा लोकुन मालम। वा, वा। हरणा जतेती आवनी कस्तुरी वाळो, हा। सपान सुगंध आव। वा। पण ओन कस्तुरी मालम न रेता, हा। एक दन मरन चल जावच। पच काई केवच? हा। एक भाटा देवळेम जाव। वा भाई वा। एक भाटा देवळेम जाव। हा। भाटारो देव बण जाव। हा, हा। मनक्या दरोज देवळेम जाव, मनक्यार देव कोनी हेव। बोल, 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 बोल। गज्या। हा। चल जाऊ। एक भाटा, हा। एक भाटा देवळेम चलगो तो ओर देव बणगो। हा, हा। मनक्या दरोज देवळेम जारोच। पण मनक्यार देव कोनी बणो। हा। कारण का मनक्या का लालची मनक्या। हा, हा। एक भाटान मान मळगो, हा। पण मनक्यान मान कोनी मळो। कोनी मळो। कारण काय होतं?हा।एक भाटा देवाळे जावा।आओ।भाटारो देव बळ जावा। बोल, बोल। मनक्या दरोज देवळे बजाव, मनक्यारा देवा कोणी हेवा।हा।एक जण मनक्या, अरे मनक्या तिलळत। ए आई जीवनेर माई, आता कुण बिया केरोता।ए आई जीवनेर माई, आता कुण बिया केरोता। अरे पागल मनक्या। वेलो वेलो भरत। अरे पागल मनक्या। आता वेलो भरत। आई जीवनेर माई, आता कुण बिया केरोता। ए आई जीवनेर माई, आता कुण बिया केरोता। हो, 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 हो। जीवनेर भरोसो छेचा? छेनी। पाण्याचा बुडबुडा जीव हाय पाहे कसा। वा, वा, वा। निघून जाईल बापा घडीचा ना भरवसा। हा। मनक्यार भरोसो 5 मिनिटेर छेचा? छेनी। पाणीर बुडबुडा वांगर छ भाऊ। हा, वरी। जीव कना चल जाय, मालम छेचा? छेनी। कारण काई केवच? हा। भजनेर मुद्दो कसो छ? कसो? गज्या।हा।आये जीवले मासो जगलेलो रे।हा।आहे जीवले मासो जगलेलो रे, तांडे माहिता नावा चोरेलो रा, गामे माहिना तारा चोरे। आहे जीवले मासो जगलेलो रे, गामे माहिता नावा चोरेलो रा। ओ हो हो। हमारा आशाबाई राठोड ओर सामुती 11 रुपया मळेच, धन्य धन्यवाद। 21 रुपया मळेच। काई केवच गज्या? हा। आये जीवनेम आसो जग लेलो रे। वा, वा, वा। गामे माई तार नाम आछो रेणो र। मनक्यार किम्मत कत चावच? पहिलो किम्मत गामेम चावच भाऊ। जसो महाराजेर सब लोक मानच। महाराजेर किम्मत जत्तानी गामेम हेनी, जत्तानी तम कतरे परदेस फरो, हाव। वो मनक्यानी किम्मत छेचा? छेनी। जे गामेम मनक्या किम्मत कमा लदो, हा। वो मनक्या जगेम किम्मत कमा लदो। हा। कारण काई भजन केवच? हा। आये जीवनेम आसो जग लेलो रे। गामे माई दारो नमा दोरे, नो रे रे। अरे शेजारी पाजारी ती आतो तोन रेळो। आओ। नीती धर्मेना सोता जाग जाळो। बोल, बोल, बोल। सेवारो भजन करले रे। गामे माई दारोवाह।नमा दोरे रे। वा, वा। गामे माई दारो नमा दोरे रे रे। हो, हो। मनक्यार, हा। इज्जत कमार हे, हा। गामेम कमाली जाय। कमाली जाय। मनक्यार इज्जत कमाय सही। हा, हा। खरो छेचा भाऊ? छेनी। पण एक दन काई हेगो भाऊ। काई? महाराज। हा, हा। हम ओडी चाळीसगामे सामु भजनेन चलेगे भाऊ। गे, गे। भजनेन चलेगो चाळीसगामेन। हा। बाईलोकेर वात छ, बाईलोक सामळो बरोबर। भजनेन चलेगे, भजन किदे। वाह। भजनेर मंडप भरारो तो भरपूर। पण भजन करतू करतू, हा। भजनेर नंबर हेगो भाऊ हमार। वाह। स्टेजे पेती उतरे। स्टेजे पेती उतरे बरोबर एक छोरी आई, रोय लागी, गळो पकडली। हा, हा। हम के, रे भाई, गळो का पकडली? हा, हा। गळो पकडलीदी न रोय लागी। भैया, तम कतेर कलागो? मको, हा, वर्धा जिल्हार छूं। छोरी गळो पकडन जोरेन रोय लागी। वा, वा। बेटा, मको तू रारू रोरी काची? भैया, काई कूं कलागो? मन 12 वर्ष हेगे कलागो, मार बाप 50,000म वेच नाको कलागो। दारू पीतो तो कलागो, बाप कलागो, 12 वर्ष हेगे कलागो, मार मलाखात काई छेचा कलागो। वा, वा। भाई भेन आईने कलागो। हा। कारण लोकुन केणो छ भाऊ, न हेतु हे। हा, हा। मेळावा माया कर दो, पण छोरी छारीन वेचो मत। वाह। कारण केरच। का? आये जीवनेम आसो जग लेलो रे। गामे माई नामा दो दारेलो रे। गामे माई नामा दो दारो रे, नो रे रे। अरे जलमा माळो सरे एक रे बारा। वाह भाई वाह। ए दिवाळे रा करला उदारा। बोल, बोल। नमराता तिरे जग जाळो रे, गामे माही नामा दो दारो रे, हा। गामे माही नामा दो दारो रे, नो रे रे। अरे दीन तरैया तारो रे नामा। वाह, वाह। सदा करे सतुरे गामे मकामा। वाह भाई ओ। माझे सारू रे सट जाळो रे, गामे माही नामा तोरे रा। गामे माही दारो नामा तोरे नो रे रा। हो, हो। गज्या, एक दन काही हेगो। हा। आजी मार सासरवाडीर वात छ। क, क। तार सासरवाडीर वात के तो जो। मग काई कीदो? हा। मार सासरवाळी मार साळी आगी घर। आगी। मार घरेवाळी घर कोनी र। हाव नी। घर कोनी र, मार साळी आगी। हा। पच मार साळी आगी तो म को बा, मार साळी आगी। हा, हा। अब म को मार साळी के लागो। तार खुशीम जीव। मार खुशीर जीव। साळी। मग मार साळी आगी करन मग मार साळी के लागो, वंदू। हा। तू आगी, आगी। तार वासु चाया मांड, हा। मारी वासु चाया मांडल म को। हाव नी। पण नटनावाळी बाईलोक आगी। हाव। तो चार जणी अंगात आताती, कना ये बाई, कना ये बाई, कना ये बाई। हा। करू करायचं। रेगो चाया जतेर वत। रेगो चाया जतेर वत। हा। आई, फेर एक के लागो, चाया पच मांडूच। के लागी मन संडासेन जायेर। के लागी मन बारे जायेर लागो। बापरे। चार जणी। हा। चलेगी। चलेगी। बाईलोकेर नंबर कसो छ? चार जणी एकच डब्बा ले जावच। हाव नी। संडासे। एकच डब्बामा जमा हेजो। एकच डब्बामा। हा। पच ई चलेगी डब्बा लेतानी, तर म जातोतो पांदणेती, म मार खळलेन वावरेन चलेगो। हा, हो। खळलेन चलेगो। चलेगो। चलेगो तो चलेगो। ये चारी बेटगी। वात बाईलोकेर काही तरहा। घर वात करेनी। संडासेर जागे। संडासेर जागे जास्त वात करच। हा, हा। पण म परेती खळलेतानी आगो। हा। ओ पांदणेम दिका की तो म पांदणेन न जाता धुऱ्यार उपरेती। चलेगो। चलेगो। हा। वात करतू करतू ई डब्बो तो बरोबर मेले र। हा। डब्बो ढळकगो। कंटी डब्बा येतो। कंटी डब्बा ढळकगो, एकीमेकीन भांडे लागी। हा। वसे मग सांभळलीदो तो, म होतेती जारोतो। हा, हा। पच आगो। हा। पच आब ढळकगो तो ढळकगो। हा। आगी। पच मार, मग काही हेगो, दन डूबगोतो। हा। मार साळी घर आई करन काई किदो मग? काई? चाल म को न 1 किलो मासळी ला। हा। आणि इंदून खरावा म को। खराव। पडी सुटी काही के लागी? भेनोई, भेनोई। हा। मार भेने न आजकाल स्वयंपाक मत बणावत के लागी। मत बणावत का मासळी। मत बणावत का लाग। पण। तो तू मासळी बणावची म को। तोन तो मालम र। मन तो मालम र डब्बा ढळकगो जे। हा, हानूच। हा? हा। म को नी या? हा। मारज घरेवाळी आछी माळ बणावच। हा। तू काही बणा मत। हा। तार वाव देखलीदो तमाशा। तू कसी काही छी? हा। मार घर पामणी। करन काही केवच? आ जीवणेमा सोदा करलेणो रे। ताने माई आजू नाम दारो रे. ताने माई आजू नाम दारो रे. आलो ने रे. करन तांडेम नाम आतोच आहे। हा। मनक्या कीर्ती रूपेती उर जाय। हाव नी। करन काही केवच? कूकरन रिया रे जपना। वा, वा। काळा बोका नाही चरे टपना.हा.मारो काका रे. वा.एके सने मले जावत वटाना, एके सने मले जावत वटाना। कुकरण रिया रे जपना। काळा बोका नाही धरे टपना, मारो काका रे। हा।सने मले जाव रे वटाना, एके सने मले जाव रे वटाना। अरे कुण करे केरो।हा।अरे भाई गोना गोता।ओ वा, ओ वा।अरे कुण आये वाळो भी आता रे सोबत। कुण आये वाळो भी आता रे सोबत। कुण आये वाळो भी आता रे सोबत। सारी जाये वाळो आता सोडना।आओ।सारी जाये वाळो आता सोडना। मारो काका रे। एके सने मले जाओ रे वटान, एके सने मले जाओ रे वटान। ओ हो हो। अतज रेवाळो। हा। करन केवच एक तुकडोजी महाराज, संत तुकडो, तुका महाराज केच। हा, तुकाराम महाराज। देह हे काळाचे, धन कुबेराचे। धन कुबेराचे। हा। देह हे काळाचे, धन कुबेराचे। हा। इथे काय आहे मानवाचे, इथे काय आहे मानवाचे। देह धन केरी छे ता। हा। कुबेरेर धन छ। हा रे। अतज रेवाळो। हा। मनक्यान सोबत काही कोनी लेजावाळो। काही कोण। कारण के हा। कुकरणारी आरे जपाना, का बोका नाही जरे जपाना। मारो का करे। एक क्षणे मले जाऊ रे वटान, एक क्षणे मले जाऊ रे वटान। काळेर बेरी मा कुणा बचोचा। वा भायो। बापू कुणा सुटोता? कुणा पाटोता बापू कुणा सुटोता? कुणा पाटोता बापू कुणा सुटोता? आते आते चले गे रे मरणा, आते आते चले गे रे मरणा, मारो काका रे। हा। एक क्षण मले जाओ रे वटान, एक क्षण मले जाओ रे वटान। हो, हो, हो। करन मनक्यार, हा, जीवन अनमोल च भाऊ। वा, वा। मनक्या कीर्ती रूपेती उरें चाय। हा। ओर नाम री चाय। हा, हा। मनक्या कन धन दौलत कतरे रो। हा। धनेर काम चेता। हा। संपत्ती घडाव। हा। करन एक मार याडी बापेर एक भजन बोललू चू। हा। अन मग संदीप महाराज पद बोलले, एक भजन आखरीर बोलतानी मग भजन रिजा देजो। वा, वा। मारे याडी न भजलो नी, ओ बापे न धोकलो नी, सारी जगा धोका ना दोनी, असो देव गती तेनी। सारी जगा धोका ना दोनी, असो देव गती तेनी। ये याडी न भजलो नी, ओ बापे न धोकलो नी। वा वा। सारी जगा धोका ना दोनी, असो देव गती वा रे वा। सारी जगा धोका ना दोनी, असो देव गती हो, हो। मनक्या काही करच। हा। अब आते ती बम महादेवन जावच। हा। तीरथ काशीन जावच। हा, हा। महाराज भजन करच। करच। याडी बापेर सेवार वर एक भजन र, हा। मन वाटच संदीप महाराज। हा। ऊ भजन हालती हरद कोन आरोच। वा, वा। हा, हा। याडी बापेर भजन बोलच, एक नंबर भजन बोलच। ऊ भजन मनी आतो तो पण हरद छेता घडीभर। कारण काय होतं? हा। काही केऊ याडी बापेर मतवाणी। वा भायो। अरे तमार हमार सारू लोईर बनायेच पाणी। बोल, बोल। अरे काही केऊ याडी बापेर मतोवाणी। हा। अरे तमार हमार सारू लोईर बनायेच पाणी। वा भाई ओ, वा। ढोलक्या। याडी बापेर रक्त रक्त करतानी आपणेन दूध परायेच भाऊ। काही केऊ याडी बापेर मतोवाणी। हा। तमार हमार सारू लोईर बनायेच पाणी। वा, वा। करन काही केऊ चू, तीरथ धाम आताच। तीरथ काशी तू मत जोनी। सारी जगा धोका ना दोनी, असे देव गती तेनी। सारी जगा धोका ना दोनी, असे देव गती हो, हो। असो याडीर माया च। हा। ऊ महाराज केव करच। छोरान याडी केवच। हा। मी तुझ्यासाठी जीवन जाळिले रे बाळा, तुन नाही पाणी पाजिले। याडी केरीच। हा, हा। आजेर याडी कतच सपा लोकून मालम च। हा। बिल्डिंग बांधी कुण, घरेर छप्पर बांधो कुण, हा, हा। स्टाईल घरेन लगाय कुण, अन घरेम रेरो त कुण भाऊ। हा, हा। काळे लट्टावाळी घरेम चलगीच अन धोळे लट्टावाळी बार आगीच। कारण के घेऊच?हा।मारे याडी न भजलोनी, मारे बापे न धोकलोनी। सारी जगा धोका ना दोनी, असो देव गतीचे। हा।सारी जगा धोका ना दोनी, असो देव गतीचे। ओ, हो, हो, नाव मीना नाव दाना पेटे बाबा गाई। बोल, बोल। नाव नाडी रे याडी दूध पराई। वा भाई ओ। अरे तडके माहिती मना छेनी मलाई। वा, वा। चालतो कोणी आतो चाले रसिकाई। वा भाई वा। मनावता तपाव दोहनी। सारी। असो याडी बापेरी सेवा करे, हा, तो मेवा मळे। हा। पण कई हेगोच आजकाल महाराज, संदीप भाऊ, संदीप महाराज, भजन कसो चावच? एखादी अब आता रेतो थोडा से नाच काम, एक भजन एक कडवा बोलवतो चू। पिक्चर ए भजन। श्रीदेवी वर्षा रेखा मनीषा पूनम। भजन केवच? तू ही मेरी माधुरी, तू ही है नीलम। श्रीदेवी वर्षा रेखा मनीषा पूनम। सपा हिरोईन बलाव। तर आता धाट्या धावता, आता परगाम देखो तो बारीक बारीक छोरी नाची ती। ती मंडप भरा भरान रहो। अत्रा नाचेर अत्रा हौस आपणो, आपण डपडा कनेच कोनी नाचा। समाजेर रीति रिवाज बदलगी भाऊ। हा। सेवालाल महाराज कने डीजे चाहेच नी। कोनी, कोनी। एक डपडा लालो, 10,000, 20,000 डपडा करो, बढिया नाचत टांडरी। हा। पण ई डीजे घोळ करनाकोच। वा, वा। जनाती भजनेर हयेगोच। हा। करन काय केऊच? मारे याडीन भजलोनी। मारे बापे न धोकालोनी। सारी जागा धोकाना धोनी, असो देव गती चेनी।हा।सारी जागा धोकाना धोनी, असो देव गती चेनी। ओहो हो। रामा रामा रे सब कोई भजा।आवो।दशरथ भजे नी रे कोई रे भजे वाला हो। रामा रामा बाबा। अन भजे वाला हो। रामा रामा बाबा। अरे सेवा सेवा रे सब कोई भजा। हाँ भाई ओ। वो।भीमा नायक भजे नी रे कोई रे भजे वाला हो, अमर पद पावा जा। भजे वाला रे। अमर पद पावा जा। ओ हो हो। बोल सेवालाल महाराज की जय। हा, यानंतर संदीप महाराज आपले भजन सुरुवात करा.